Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Хириял районцоял, нужеда бихьун ратила передачаби нижер бакӀалъул телевидениялъ къватӀире кьолел цӀалул гӀуцӀабазда, сахлъи цӀунулел гӀуцӀабазул ва гьелгурел цогидазулги хӀакъалъулъ рахъарал. Жакъа дида ракӀалде ккана Хунзахъ районалъул ГӀарани росулъ бугеб пластикалъул гордал гьарулеб цехалде ине, щиб ахӀвал-хӀалалда гьеб бугебали лъазелъун. Заман анагӀан нилъер кинабго гьабулеб ва нилъер гӀумруялда хурхараб тӀагӀел-гӀучӀ ва гьеб гуреб цогидабги цӀи-цӀиялде сверулеб ва хисулеб буго. Цере рукӀана, киназдаго лъала, цӀулал гордал ва нуцӀби. Гьанже киназго гӀадамаца минабазда лъолел руго пластикалъул гордал ва нуцӀби. Церего цӀулал гордал лъун рукӀаразги гьел хисулел руго пластикалъулазде. ТӀоцебесеб иргаялда гьел щай хисулел ва лъолел ругелали гьикъанани, жаваб букӀина цӀулал гордазда ва нуцӀбузда гӀадин лак ва лажбар бахине ккунгутӀи. КӀиабилеб ккола гьел хунгутӀи ва турунгутӀи. Лъабабилеб, цӀер хехго бекунгутӀи. Гьанже бицинин цо дагьабго пластикалъул гордазул байбихьи кисан бачӀараб ва лъица тӀоцебе гьел гьаризе байбихьарабали. ТӀоцебе пластикалъул гордал гьаризе ракӀалде ккана американцазда. Пауль Манкусса ккола тӀоцеве ПВХ гордазул выставка гьабурав. Гьеб ккола 1973 абилеб сон. Гьел соназдаса цере рукӀун руго хӀалтӀизарулел алюминиялъул гордал. 70 абилел соназ байбихьун буго къазе алюминиялъул гордал гьарулел цехал. Щай? Щайгурелъул пластикалъул багьа гӀемер учузаб букӀиналъ. 1980 абилеб соналъ СШАялъ ричана гӀага-шагарго 6000 ПВХ гордал. Заман бахъанагӀан гьел ричи цӀикӀкӀунеб букӀуна ва 2000 абилел соназде гьеб ричаразул къадар бахуна анлъго миллионалде. Жакъа къоялда жанибги гьел гордал ричи цӀикӀкӀанани гуронани дагьлъулел гьечӀо. Гьединлъидал пластикалъул гордал гьарулел бакӀалги цӀикӀкӀунел руго. Нужее, хириял ракьцоял, бихьизабулеб буго цех ГӀабдуллаев Мухтарил нухмалъиялда гъоркь хӀалтӀилеб бугеб. Мухтар, тӀоцебесеб иргаялда бокьилаан лъазе, кин дуда ракӀалде ккараб пластикалъул гордал гьарулел цех рагьизе, сундасан пикру бачӀараб? Сундасан пикру бачӀани, ну, гъой хала гӀадамазулги масса гӀаритезе байбихьун букӀана гъол. Махачкалалъ бахъарги рачӀингун, Махачкалалгун гъой хаб ближайший бакӀалда рукӀинчӀо гъодинаб бакӀал. ХатӀ тӀоцебесехъе рагьанебани, где-то уже десятый год буго гьаб. ГӀадамазеги квеянлъи, нижегоги доходги букӀине, хӀалтӀиги гьечӀо бугегӀан заманалъ, гъоб заманалъ где-то девять человек, ичӀго чи хӀалтӀула нижер гьанив ара. Хала. ГьабсагӀат жакъа къоялда жаниб чан чи хӀалтӀи. ГьабсагӀаталъ хасало гьаб данный момент цо ученикги вуго, на испытательный срок вуго ас, кӀиго чи вуго хӀалтӀилаб сагӀат. КӀиго чиясул отчисление зал пенсионный соцпакетги полный букӀун нижер. Хала, ну, хӀалтӀи цӀикӀкӀананани, дальше тӀаде государство. Пока хӀалтӀи хасало, можно считать, почти букӀунаро хӀалтӀи сагӀат. Гъол гордал гьаризе гъолъи къварани температура букӀуни атлеришха, гъол, гъолда бани шин жура хӀалтӀулер. Ва жани доб отапливать гьабулеб бакӀ гьечӀо доб, отапливать гьабун хинлъизез кӀолеб бакӀ гьечӀо доб букӀаранани. Хинлъизез уже гьела муара, минус 10 тӀад иже щварахала, пайкалда доб кьватӀис бегьула. Хала толодоб, ну, заказа гарукӀуна, цо обедалъул заманалъ хинлъи щвараб мехалъ цо кӀиго гордо бугунан гьеб жо. Гьеб жо гьабула, то калорифер жоги буго гьедин цо жо бачӀанани, ха? А так идинан хасал доб, централизованно отапливать добги гьон, гьеб жо гьали хӀалцӀ жо букӀунарха доб бетан невыгодно, поэтому жо гьаларха. Мухтар, бокьилаан лъазе, кин байбихьула гордал гьаризе, киназего лъазе бокьилач, сунтӀаса байбихьула гордал гьаризе? Гьалеха прайс-листил олужо. Хала гьаниб жиб-жиб формаги букӀунаха. Хала хозяинасул заявкал рекъон уси бокьараб формалъул. Гъоб гьайз байхьулха, гордал гьайз макъарги къваринарищха, жанилъез махги къваревнуха, фурнитура къваревнуха. ТӀоцессе этап буго замерил олжо. Замер гьола, замер бесплатный, замер букӀуна. По телефону кӀалъаначӀани, например, заявка босизе араб мехалъ, гъос бакӀалда хозяинас вугун договориться гьавула, хал гьадинан черновой ужоги гьабун, хала наброскаги гьабун, гъоб жо гьавула, хаду вачӀун, об компьютер сагӀаталъ ани гьечӀо, гъоб буго, хала, гъоб жо гьал выводить гьавулха полностью, до шурупа кольшин жоги ценаги бачӀун. Ну, цена, опять-таки, гъобго плавающая цена букӀуна, аб долларалда цадахъ гъоб материалги хиралъула, гьанчи уже жакъа кӀалъана, цӀер хиралъанила на 20 рублей иш орали, чанали рублел квадрат. Гъудинго макъарги, гъудинго хиралъ мачӀна хурдараб кӀун багьаги рачӀунха. ТӀокӀа, вот, в принципе гъулъул букӀунаро, ну, горду, смотря какой объём работы, кӀолаха, например, цо горду, срочно къвариг чисе цо горду бугуни, цо лъаб-ункъо квадратовый горду, цо къулъ лъезеги кӀола. Хала год гарантияги букӀуна жаниб жосул. Бокьараб мехалде гьадин хасал ужоги цо-цо пакетал гьарула, хала пакетал жани гъукачамугах гӀетӀ баз рес букӀун. Амма танани сразу гьеб нахъе босун цӀикӀкӀула. Цониги батӀия щивгӀаниги гӀилла бугунани, заменяем полностью, горду букӀаниги, нуцӀа букӀаниги батӀалъи гьечӀо. Нижеца бокьараб фигуралъул хӀалтӀиги гьабула, арк гьабула, ну, треугольник, бокьараб геометрическая фигуралъул, разницы не бывает. Профилалъул бицалъиялда бан гьел рикьула хадусезде: А, Б, С классалъул профилазде. Гьеб кинан бищизе кколеб, сундухъ тӀоцере балагьизе кколел. ТӀоцере ралагьизе ккола гьеб гордоялъ хинлъи кколеб бугищали. Гьеб лъидал бищун цебе къваригӀуни. Риидала гордаца цӀунула цӀакъго багӀариялдасаги, цӀакъго бакъ гвангъараб букӀиналдасаги. Цоги гьел пластикалъул гордазул лъикӀаб рахъ ккола гьез гьаракь жанибе рагӀизе тунгутӀи. Хасго нухалда аскӀор ругел гӀадамазе машинабазул гьаракь жанибе биччачӀого букӀине гьел гордаца цӀакъ кумек гьабула. Гьединго пластикалъул гордал захӀматал руго дагӀа гьине. Риччаларо гьединго гьел гордаца жанире рухӀчӀаголъабиги. ТӀадегӀанисел технологиялъул гордаца базе ккола 50–60 гӀанасел соналги. Цо къвалда жани гьамажалан жухъе лъабгун къо квадраталъул. Ну, запросто цо къо жани лъез кӀол. Гьедин заказал рукӀуна, хала, ну, срочно къваригӀар чагӀи рукӀуна, гъудин жал, хала, хасалу не рукӀунароха, ну а так рукӀун, хасалуги, хасал рукӀун гъаб асанан гойде гьарагу, гъаб горду бахъун тез кколлъалха. Жал рукӀунаха. Нужор ани кинаб оборудование бугеб пластик гордо гьаризе? Нижер ани полуавтомат гьалугу, анкьлъабгу станок, ЕТМ-3, ЕТМ-4, хала ужалугу, турецкий станок гьалугу гъол, хала лъикӀа станок гьалги ругу гъол, хири станок гьалги ругу гъол, кинабгу полуавтомат гьалугу гъол. Хала КъваригӀанщина техника бугеби ани? Бугу, кӀиго машинаги бугу нижер. Ракърадаса абсагӀаталъ букӀана цо гӀуртӀи, цо горду лъезе уни машина букӀана, тӀажвайлъун гъукӀи йогос гъо ана уже. Хала кӀиго машинаги буго нижер, къваригӀанщина жоги буго. Хала кинабго пакеталги анир гьарула. Дица гъоркьиса аде хӀалтӀи гьечӀеб мехалъ городалде аниса гьола хӀалтӀи. Городалда гьазе жудел ани букӀунар, кинабго, кинабго щуна места буго. КъваригӀа жо. Цо специалист. Цо квадратный метралъухъ кигӀансия багьа нужор уни гьабизе? Нужор. Нижер багьаялъ гьоркьоб щиб букӀин, например, цо гордулъул багьа 2500 батани квадраталъул, нижер хадитал 330, 340, 350 рублей щвезегӀан прибыль бачӀун хӀалалъ. ТӀокӀ цӀикӀкӀун гьун гӀадан доб босизе захӀмалъула. Хала руго, ани гъол, ну, гъол жив-жив хозяйствоялъ ани кӀиго-лъабго батӀи-батӀия цехал руго, Хунзахъ руго, хала гъоркье руго, тӀаса руго, ну, ани, ну, примерно киназулго цого гӀадин багьа букӀун ва материал руго, ани лъабго-ункъо батӀия материал букӀуна, метра, например, 10 гъурущалъ хирияб букӀуна, 20 гъурущалъ хирияб букӀуна. Хала камера, четырёхкамерный букӀуна, ани основном нилъер, ани средний нилъер гьаб климаталда жо данде кколе, дагӀи гӀебаги букӀуна, 7-сантиметровыйги букӀуна. Ну гъаб камера цӀикӀкӀанагӀан багьаги цӀикӀкӀун бачӀунха, хала. Шестикамерный гьарулеб нуж ана? Просто шестикамерный гьаз канан цо дагьаб квалквал ккола, фреза хисиз ккола нижеца станокалда. Цо станок переделать гьаз ккола, цогиги босизелъун, гъоб гӀемер гӀадамазул нилъер ани бищун бугеб гӀунгутӀи буго, гӀарац дагьаб буго халкъалъухъ. ГӀарац, ункъо-щуго чи гордо гьазе вачӀанани цо лъабгояс гьаги пенсия бачӀани ан дадаккун, дадаккун кьезе телун гьагъаб жо букӀуна, зигари букӀуна, гӀарац гьечӀолъиялъул кокалу гьогъоб. Хала гьедин жал руха, а так гъоркьиса-исана нилъер ани кӀуди объёмал, гьавли капитальный строительствоги гьечӀо, гьавли бакӀалда дагьаб кьечӀого асасул досул цех буго, ХӀусейнил ваги жоги, хала дозул жодорго букӀун, цоги чагӀаца жодорго букӀун, санагӀалда жодорго данде ккара-ккаралъ гьабиларищ хӀал? А так, гьедина. Ну, далъули, по-любому, хӀалтӀи далъулиуха. Цадахъ хӀалтӀухъайги далъулел руго. Просто пока цоги цо жо русин гӀадинан гьавадина. Щиб гъилалъун гъодахъулев гьинав цо тола гьеле дина бакӀ-бакӀал, цоги-цоги гъодина бакӀа рагьиялъищ? Цоги-цоги гъодина бакӀал. Например, лавашаса хӀалтӀана гьани кӀигул гьаб гусона, лъанлъанчи гъоркьисе санацин цо далъана эл ва Хунзахъги нилъер гьанвекьячӀи ва ГьоцӀолъ буго цех, лъагӀелухъ буго цех. Хала гъогушин цехал гьанир ругонаниги, лавашасабу ангъуб цо телевидениел, цо рекламаги ан цо пасата цехги бихьизе, дуа ара дуа гьолу жаллис худагъ кколев ар Германиялда. Гьавли цех жо ангъуб, ха дида гьабгушин анцӀусоналда жани жигиг 09 алъ мах дида гъоркьиса гурун лъачӀу гьеб жо, вачил гьолиюкин гордурда жани лъоли. Гъудин жо нилъер гӀадамда гъо бичӀчӀи жо бажаруларо. Гьаб бакӀалда гьавунаниги, Хунзахъ гьавунаниги, ГьоцӀолъ гьавунаниги, кикӀалда гьавунаниги. ГьакӀалда чи вачӀана, Мухтар, дуца гьаб жо мекъи гьавун буго. Гьаб жо гьадин бугил ун дида авунани, дун кодошал гурузухъе. Гъуб лъе чагӀазда ва да лъикӀун гьодиккол ва наоборот, ки асандаси до гьаб жо гьалилеб, ани гъодин жал гьун бажарулар. Ани гордо гьоригун, хазяин вачӀуди цебал хивил тола. Цо-цо рукӀуна дина чагӀи, щиб мах лъоли вуги, щиб фурнитура лъоли вуги. Уже халал. Халал, пожалуйста, гьале кигӀизан дургуна, сас ва догу, никаких проблем. Пластикалъул гордазда рукӀуна чанго батӀи-батӀиял воздушнаял камераби. Гьел рукӀуна лъабгоялдаса бахъараб микьгоялде щвезегӀан. Лъабго камераялъул гордо данде ккола гӀемерабго сас гьаракь гьечӀеб бакӀалдехун руссун лъезе. Щугоялдаса цӀикӀкӀун камераялъул лъезе лъикӀаб букӀуна нухдехун ралагьарал цӀикӀкӀун гьаракь бугеб рахъалдехун. Гьелда лъолеб цӀералда барабги букӀуна гӀемераб жо. БукӀуна цӀер цӀакъго цӀикӀкӀараб температура бугонани бекизе захӀматаб. Бекизе кӀвананиги, гьелъул гӀемерал, бегӀерал осколкаби рукӀунаро. Цоги, пластикалъул гордал лъикӀаб качествоялъул ругонани, хӀехьола температура гӀодобе ва эхеде ккей, ай 50 градусалъ эхеде ва 50 градусалъ гӀодобе ккей. Мухтарица бицана кинан жидеца гьел гордал гьарулел ва лъолелалиги. Кумукара Ирсонин, хӀужа, нужеца абра хӀалтӀи данде ккечӀеха, нужеца абра хӀалтӀи лъугӀараха гордалги, жуги лъугӀун гьарура, хадур лъезе щвара мехалъ данде ккечӀе цойдинаб. Гьедин случай ккечӀухъ жиги. Оца гьаб рагӀ рукӀуна, букӀуна, цо-цо чагӀи кӀалъан ачӀуна, жинди гьалаб размерал гурду гьел дахъе ккогьал арен бугилан. Гьаб жо гьарахъал, хал цо дагьа кӀодолъун, да, цо нижего хӀалтӀи тӀаде яхъараб жо букӀуна, гьедин, гӀиси-къина случай ккан, а так, чтоб конкретно тӀубара заказ, жо гьора гьедин случай гьечӀо букӀин, букӀинчӀо. Цо квадратный метралъул багьа щиб нуж ккола? Гьанже квадратный метр гьадинан гьаб прайсасда хабарахъани, цо квадратный метралъ оржо, например, средний материалалъул, 2500 гьалтӀиса, 2800, три, гьал щвезегӀан бачӀун бегьулгъуб рагьули, рагьулари гьал нилъеца къотӀилал гӀемер гьонагӀан, гьаниб фигура гурдул цӀикӀкӀун гьонагӀан, например, кӀиго рагьули гурду гьонани, 640 рубли тӀаде бачӀуна рагьули гурдулъул. Хала, гьадин, ну, гьаракь рин цо пиздата средний багьа они гургун. Гьанчи таларха, гьанчи калькуляция гьез ккола, гьанчи жиги материал босич, гъоркьиса босар материал будури ини, гьабсагӀат диц багьа хисизон гьечӀоха. Мурази уги шаниса шуледа худалда, эги цогида хӀалтӀи шумукӀаран, дуе цогида цех базе укӀаниги, завод укӀаниги, гьабилан. Цогиги жо гьайзил он ургъулги вугудун гьабсагӀаталъги. Ну, гьадис швара доходалда разилъун, нил разилъичӀогунилан, разилъичӀогун, рес щивкӀине тӀокӀа гьечӀелъин ккерани хӀалтӀеги гьечӀо, хӀалтӀе гьечӀеяхъала щи жо гьабилани цо сварочницах рагьел он уже хӀадурар помещение жоги бугудир, хала цогиги цо машина къачӀалчагӀазулги. КигӀанамир рагьанигини какой обжу гьечӀо гьеб, гьеб гангадги пока чӀохъе буго. Хала, ну, а так, тӀаде тӀураги гьанчи нилъер цо цӀия главаги вуги, хала цоги жалги руги, мехалъ, может, объёмал хӀалтӀазулги рачӀун, гьезги кумак гьавунани, гьебги бачӀанани. ХӀалтӀе рукӀинарищха? ХӀалтӀе ругунани, хӀалтӀухъаги рукӀинаха, хӀалтӀухъазги букӀина, жеги букӀинаха. Живго гьаб пластиковый цехалъул тӀаде гьабизе тезе цогид цех букӀани щиб букӀани ракӀалдаги? Алъул тӀаде пластиковый цехил олжолъун гьанчи тӀокӀа тӀаде бачӀани жо алъул почти, можно сказать, гьечӀо. Абуго уже бигьав гьинан иниуб аб. Всё. Гьанже уже руго дубовый гордал гьавли, руго нугъудин дубовый гордал жоги гьавли, станокалги руго хирия, материалги буго гъолъул хирия, анцӀила гьадутеса чагӀазда квадратув жал руго. Гъоб гьавли чи нилъер ани цо кӀирго вукӀуна. Дица гьадин хӀалтӀи гьечӀун хутӀара хала, гьанже дица Махачкалада балавли хутӀ хӀалтӀи щвезе ракӀалда бугеб чияс жаматани, алюминий гъурда лугъул тезе, гъурдаго, Гъве обжо гьолха, ваго арендалъе яцехосула, яги цоги цо щивниги ургъун, ну, щивниги гьечӀогун, гӀебедегун бажаралищха. Нужер ани пластикого гордо гурун, алюминиялъулги гьарулел ратила? Гьарула, щиб мукъарилъи кӀунаро. НуцӀиги гьарула ани, двухстворчатыйги гьарула, гьалцоги гьарула, подоконникалги рукӀун ани, сеткаги рукӀун ани, жалюзиги рукӀун ани, хала. Мухтар Батуллан, гьазе гьел дуца рикӀкӀанщина гьел, гьезул цониги чӀобого цадахъ гордо заказ гьарухъе цадахъ букӀуни бугебищ? ЧӀобого русазул кици бугеха, сыр в мышеловке бывает. Ну, чӀобого гъо букӀуну, чӀобого букӀун гьадинан. Гордулъул квадрат гьагъалъа кколи, например, 500 рублей, 300 рублей, 400 рублей кколи ат гьанани сетка. Гьаб гордул тӀерехун, 500 рублиял тӀерехун гьаб чӀобого кьула. Ишул разница кӀуна, дица гӀадан бичӀчӀизул, дица бутӀун, дин гьали бутӀун, дин гьали лъун. Гьеб буго ишул хитрость. Цо гӀадамас кьолар гьеб, дида лъаларе я фирма гьечӀо, я Махачкалалда, яни. Гьеб буго гьадин гусси. Обжо буго гьеб. 50 процентов скидка ругилан ва токар къаражу. Там гьедин жал рукӀун жал гурел. Ва лъуралъухъ чӀобогойищ лъолеб, яги? ЧӀобого лъола гьеб, хала, подоконникал лъола чӀобого, хала, кӀуди, например, 20 квадрат буги, объём хӀалтӀул бачӀанани, 12 процентов, 15 процентов щвезегӀан скидка гьабула. Хала. Гордал цӀикӀкӀун заказ гьарунагӀан? Да, да, до 15, уже гьав цӀикӀкӀун. Дайги аб жо гьаригун, дайги договориться гьаз кӀола. Гъо хозяинас 2100 рублел дие гордо, гьаба 2100 рублел дугила туда гъоягӀан, 2050 рублел дугил авружо гӀасиб удизе ккола. Дие гьеб идгӀан удизе кӀунаро, нусго квадратгун гургун. ВачӀин вачӀун, дие гьеб жо тӀаса хъилъав тиси цони течӀо гьеб бахъичи. Гьединго гӀемер хӀалтӀи гьавдица, машгидалъе гьавдица, гъуцузе гьавла. Гьениги хасса определённый скидка рукӀуна, бадабичин кколжо гуро. Хала, ну, адам аскӀой вачӀа чисто, гьарун вачӀуна, моцӀ хвезегӀан тейила, пенсия бачӀинегӀан те. Основной гъужого пенсия бачӀинегӀан те, пенсия бачӀинегӀан толаха. Мухтар, ахиралдаги бокьилан гьадуй гьаризе, абизе бокьараб дуе дурго пишацояздехун уссун, лъебго районцояздехун уссун. Районцоязе бачӀараб сонги батаги баракат буги. ХӀалтӀулъ бергьенлъаби, рокъоса гьеде киназего чорхол сахлъи, хала. ГӀадамгун хӀалтӀизе кколеб жо буго, гӀадан цоцазда бецинго, цоцазда хун, гӀадаласан гӀадан рилълъун букӀине букӀила, гьабищ буго, ущияб букӀила. Гьалеха, хӀурматиял районцоял, жакъа нижер передачаялдаса нужеда лъана кинал рукӀунел пластикалъул гордал ва гьелъул гӀолел гӀоларел рахъазулги. Гьединго нужеда бихьана Мухтарил нухмалъиялда гъоркь кин хӀалтӀилеб бугеб гьаб пластикалъул гордал гьарулеб цехалиги. Нилъер районалда гьеб цех буго тӀоцебе рагьараб ва жакъа къоялда лъагӀанги вачӀараб даран гьабулесе данде ккараб къагӀидаялъ гордал гьарулеб. Гьаб цехалъул хӀалтӀухъаби хӀадурал руго гордо гьабизе вачӀарасе данде кколеб къагӀидаялъ киналго шартӀал тӀуразе. Бокьун буго гьаризе гьаб цехалъул нухмалъулесе ва хӀалтӀухъабазе щулияб сахлъиги, хӀалтӀулъ цебетӀей, гьабулеб данде билълъаги. Гордал гьаризе рачӀунезул къадар гӀемерлъаги. Гьалеха, хириял ракьцоял, ахиралде щвана нижер жакъасеб «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб рубрикаялда гъоркь къватӀибе кьолеб передача ва гьелдаго цадахъ гьелъие бихьизабураб заманги. Нужее баркала нижер канал тӀаса бищаралъухъ, сахлъиялда таги, рохалида хутӀаги, хӀурматияб хундерил жамагӀат.